Bə həmmə duston, bə həmmə ğonəğon, xəş oməjon şımə. Həğiği zımıston ısət həmmə di omə, çünki və həğiğətən de çəmə tolışə təqvim bə zımıston manqi 21-ədə ki bino bedə, həmmə his kardən həğiğətən, çünki çəmə təqvim, qədimə təqvim de astronomiya uyğune və dəqiğe. Və əmə ımi vindəmon. Milləti əsas əlamət əçəy zıvone, əmma mədəniyyətən heste və əmə zındəmon ki, vey xəlğon hestin ki, əvon ıştə zıvonən qin bıkən, de ıştə mədəniyyəti ıştəni oqətdən və hestin. Bəçəy qorə əmə təxminən i sor bənav jıqo qıləy nəzəriyyə bə məydon nomone ki, bo tolışə xəlği ro qıləy mədəni inqilab nəzəriyyə ki, əçəy məğz çiçe və çiçiku ibarəte. Yəni ki, bəmə aid, bə çəmə xəlği aid, bə tolışon aid mədəni elementon, əvoni muəyyən karde, iminnə. Əvoni çokə formadə bə məydon bekarde, ım dıminnə və seminnən əy təbliğ karde. Həmin elementonədə qıləy çəmə qədimə id Çılə şəvə ide ki, ımruj əmə həmin idi qeyd kardəmon. Və bı barədə əy bıvotım ki, bə təəssüf ki, əmə ıştə adəton, ənənon, qədimə idon çı yodo bekardəmon, peşo həmin idon de co forma, de co xəlğon mədəniyyəti, de co sivilizasiya, hətta bəzən de co dini ondən ijənən bəmə təbliğ kardən. Amma əçəy bınə hejo çəməku bə. Hejo jıqo idonədə qıləy çəmə ım Çılə şəve. Çılə şəv, yəni ki, astronomik zımıstoni təşə vaxte. Sorədə təxminən ço qılə jıqo qıləy ruj bedə, qıləy 20 marti, 20-ku bə 20 marti, qıləy 20 iyune, 20 sentyabrədə və 20 dekabrədə. Qədimədə har rujədə ım rujonədə id bə. Isət Nəvuzə id mandə çəməku çok-çoki və kam şə zəif, amma mandə ijənən ım Çılə şəvə ide ki, əmə ısət cəhd kardəmon və inşallah uğurin bəbe ki, əy təbliğ bıkəmon və bərpo bıkəmon. Və ım rujədə həşi emedə üfüqiku bə jiyo. Se ruj mandə vəy, çominə ruji beşedə. Bedə manqi 25-ədə. Dekabri manqi 25-ədə şımə zındəyon ki, ğərbədə, ğərb mədəniyyətədə tojəsor qeyd bedə, Рождество votdən əvon. Əslədə həşi bə məydon beşe, yəni İsa peyğəmbəri movardə ruj, əv nisbi bə həmin ruji eğandəşone. Dəqiq movardə bə ruj muəyyən ni. Çəməku ə id ovaştə bə ğərbi, ğərbədə peşo çı İsa peyğəmbəri movardə ruji uyğun kardəşone bə ım idi, yəni bə çəmə qədimə idi. Isətən əmə Новый год qeyd kardəmon har vırədə, amma vey odəm zındəni ki, əçəy rişə, bınə beşedə bə çəmə ım Çılə şəvi. Yəni çəmə ım Çılə şəvi çı curə şəxsən az təqdim kardəm ki, təklif kardəm ki, har kəs ıştə kədə ritual miz ki heste, şımə ımış vindəyon, jıqo qıləy miz okə, qıləy qədəliyən bıbu. Həmin mizədə bə Çılə şəvi aid əsasən sıə ranqədə bə miyvon və Çılə şəvi simvol bə əsasən zımıstoni. Zımıstoni iminə nubədə, peşo ku, əno, ım se qılə element bəpe iyo bıbu, peşoən ki co çiz heste sıə ranqədə, məsləhətin, bəpe mizi səpe bıbu. Şımə çəmə ım mizi vindəyon, iyo çəmə zambilonən hestin, həsi, poki heste, qədəri heste, çəmə milli musiqi alətonədə heste ki, ım aləton, ımoni həmmə əmə vaxtədə çı İroniku vardəmone, çı İroni Tolışiku. Imon həmmə çı Gilon ostaniku omə, se-ço sor bənav. Və qıləyən elementi qeyd karde piyəm, tolışonku jıqo qıləy əfsanə heste ki, Xızır peyğəmbər bə lo Zəmzəmiku mıqəddəsə ov doydə. Votdə ki, bışi bə insoni sə peşan, bıdə inson ənəmard bıbu, bıdə nımardo, noxəş nıqıno və sairə və sairə. Lo pəredə və думать kardə ki, hejo bəştə sə peşandom, ıştən bıbum ənəmard. Nıştə bə şimşirədo. Şimşirədo nıştə. Peşande piyədə ov peşbedə bə şimşirədo, bəçəy sə ni. Həminə vaxtiku əfsanə votdə ki, şimşirədo həmişə havze. Tovıston, zımıston şimşirədo həmişə havz bedə. Və əgəm ki, çəmə bölgədə, Tolışədə bə piron şə, har pirədə şimşirədoon hestin. Şimşirədoon məxsusi pironədə bedən və həttə əçəy qılə xıçə arışte qıno hisob bedə. Yəni tolışonku şimşirədo məxsusi hurmət heste, navko ğədimədə mığəddəs do hisob bə. Isətən vey yolə hurmət heste. Yəni əmə ki, ə co mədəniyyətiku yolka peqətdəmon, noydəmon, bəştə əğlon nışo doydəmon, şimşirədo peqətənəşo, həm bə çəmə mentaliteti, həm bə çəmə mədəniyyəti, milləti uyğun bəbe və şimşirədoədə, ənoy, misal üçün, maket bıbu, ya çiç bıbu, bənə yolka hozı bıkən və təqdim bıkən bəştə əğlon. Həm əğlon bəznen ki, əmə kimon, tolışimon, çəmə rişə, çəmə əfsanə bəznen və çəmə həmin ım idi elementon bəznen və de ım vasitə şımə har kəs ıştə kədə çəmə milli mədəniyyəti təbliğ bəkardəşon. Heç de sıxani vote ehtiyoc ni, de nişo doy. Çünki əğıl bəvinde, əğıli famədə ım bəmande. Bəçəy qorə az iyən bə şımə həmə ve sağ bıvotəm ki, şımə oməyon və təbrik kardəm şıməni. Im Çılə şəvədə şe-şe ruj droz bedə, şəv kırt bedə. Və əsas orzum ıme ki, şımə jimonədə həmişə ruşnə bə hadison şe-şe ve bıbun, siyo bə hadison kam bıbun və qin bıbun. Təşəkkür edirəm. Çan sure eyni zınə kəs, rəstəni bəy tarihi qəz. Demanduş bəy bəs tu kəməz, numış yole qalbande ha, Tolışku tə pələnqe ha, Tolışku tə pələnqe ha. Demanduş bəy bəs tu kəməz, numış yole qalbande ha, Tolışku tə pələnqe ha, Tolışku tə pələnqe ha. Çəvon şe, şemşo şe, baba kişe, əçi şe, çı xətayi şinə daye, fədəş kukən balanqe ha, Tolışku tə pələnqe ha, Tolışku tə pələnqe ha, çı xətayi şinə daye, fədəş kukən balanqe ha, Tolışku tə pələnqe ha, Tolışku tə pələnqe ha. Əziz rəxədə, nəm su yurdi dıve-dıve, loşkədə bədı pangi ha, tolışkə ta pələngi ha, tolışkə ta pələngi ha. Nəm su yurdi dıve-dıve, loşkədə bədı pangi ha, tolışkə ta pələngi ha, tolışkə ta pələngi ha. Hey, Ay, sağ ol. Tolışkə ta pələngi ha, tolış həmişə pələngi ha. Çəmə qıləy sıxan heste ki, hətta be Xıdo bə vırədə nışte bəzneyon, əmma ki be sıpiriş bə vırədə nənıbıştı. Bəçəy qorə sıpirişon çəmə xəlqə arədə həmişə vey yolə hurmət bə, çünki sıpirişon çəmə jimonədə həmişə vey yolə nufuz bə və vey iştirakşon kardə. Əve az dəvət kardəm Allahşukur məlimi yoştə, Beriz xanım bıvotı, təbrikon bıvotı. Alğışon bə Allahşukur məlimi. Əssəlamu əleykum, çımı xostə tolışon, çımı xostə doston. İminci az bə şımə bıvotım, bir də ki, vey sağ bıbən ki, ımru vaxtın pəydo kardə, bə çəmə Rəşad boli, bə çəmə Vüqar boli təşəbbüsi ilə təşkil kardə məclis oməyon. Bə həmmə kəsi vey xəş omə votdəm və arzu kardəm ki, həmişə jıqo şənliyonədə, şadlığonədə tolışon bə i vırə qırdə bıbin, ıştə bütün bayramon jıqo şən keçirmiş bıkən. Imru çəmə iyo qırdə bı məqsəd tolışi ən qədim, ən tarix, hələsi Zərduştidə bəna bə qılə id, idi qeyd karde qoroşe. Vüqar məlimi iyo votışe, Xıdavandi aləmi bəmə ço qılə fəsil ıştə. Ə fəsilon həmmə dəşe və səbe və yaxud orəxe, həmmə xoco rus votəynə, çəvon или jıqo случайно ni. Çəvon həmmə elmi nəzəriyyəşon heste, çəvon dumədə həmmə elmi əsason heste. Məhz ın ço qılə fəsili dəşe və orəxiyən de astrologiya elmi əloğə. Vüqar məllimi bə şımə qədəri ki, həxədə məlumat ıştı, əçəy həxədə ətraflı, əv qılə geniş nəzəriyyəye. Bəçəy zıne qoroş, hande qoroş saaton lazıme. Az ımruj şımə diqqəti bə i cəm kardım, bir də ki, tolışon çandə nığılə, çandə qılə tarixi xalqin ki, və çəvon mədəniyyətədə, çəvon bayramon, idonədə həmmə, ucədən votdəm, xoco jıqo ni, elə-belə ni. Həmmə əsasşon heste, elmi nəzəriyyəşon ki. Im qrupi yaratmış kardə Rəşad boli, bə qrupədə vey odəmon Çıləşəvi həxədə vey sıxanonşon vote, tolışi adət-ənənonku söhbətşon karde, bəçəy aid cürbəcürə, yəni vəyu vardedə, Çıləşəvi xonçə barde, Çıləşəvi bəzəmiş karde həxədə məlumatşon doe. Az tə qılə də Çıləşəviyən əloğədar tolışi adət-ənənə, ucədən həmin adət-ənənə bə elmi nəzəriyyə bağlamış bı həxədə votdəm. Çıləşəv, yəni ın fəsil dənışə hələ, Sovet hukuməti dövrədə, əmma çəmə zonədə, yəni tərəvəz əkaştin, yəni pomidor, xıyo əkaştin veyni. Əsasən bı Çıləşəvi dəşe mandə, nə sentyabrədə, nə oktyabrədə, noyabri oxondə, dekabri oxondə cəmaət əvoti ki, borə şum jə lozime, borə şum. Tı sıbə Çıləşəvi dəşe, borə şum lozime. Ə borə şum bı çi qorəsən? Bı çi əvon votdən ki, sıbə Çıləşəvi обязательно lozime. Bımədən elm heste, mı jıqo ni. Bori qeqət dəş, 15-20 santim torpaği munbit hissə bekarış bəpe. İmi sıbə Çıləşəvi bəçi qorəş kardən ki, Çıləşəvi мороз bıdə, уже başlamış, yəni sardon başlamış bıdən. Isə diyəkənən, çı əhəmiyyəti heste. In мороз, iminci, həmin munbit torpaq ki bəpe bə, əyo çandə həşərat heste, çandə zərərverici heste, əvoni həmmə kıştedə. Yəni ımən əv votdə ki, nə pestisid lozime bəvədə, nə gerbisid lozime bəvon. Əvon, yəni dı jıqo usuli melemə vuşonşon məhv kardə. Çəğındə votdən ki, çandə voa vo Çılədə, 40 ruji muddətədə, andə ve məhsul bəbe. Çəyən elmi əsas heste. Bı çi, iminci voa mandə çı zəmini səpe, çı şumi səpe, əy muəyyən rutubət əməl vardə, həmən ki ov bedə, əv çandə əyo zəhərli maddon hestin, ə maddon həmmə bardə bə nığıləy, bə bitki rəq-rişə qoroş, yəni zərər nıvəynə əvon. Jıqo nıvəkəni, yəni ki, dıminci, yəni ki, torpaği munbit bi. In 40 ruj dəvardə, çəndə votdən ki, Rukə Çılə omedə. Rukə Çılə tikəy çı yolə sürəsə, rustəninə злой bıdə, bəd bıdə. Bə Rukə Çılədə çəmə jıqo soybəton mınesə, yəni Xıdıri haqqədə jıqo əfsanəvi nağılon hestin, soybəton hestin. Votdən ki, Xıdır şe, dəşe bə vajəton Rukə Çılədə. Haft ruj bədiqə başlamış be bə zəmin qıləy dızə rəxnə ome, buxar ome. Im çiçe, yəni çoknə, yəni dızə buxar ome, çiçe? Əvon ıjo Vüqar məllim votəynə çı günəşin yer ətrafında şüaların, çı şuon eqınə dərəcə heste, yəni bucaq heste. Ə bucağın ə dərəcə həmin ruji ki eqındə, ə bütün kainati zəmini qam kardə. Ə qam kardədə bə zəmin iminci istili omedə, buxanaq omedə. Şımə Urusiyətədə bəznion, həmin ə buxanaq omən kimi vua zəmini kotse, vindon ki подснежник beşedə çı vua dılədə. Çəmə tolışə bandon nə nəfəse, vua bə vırədə подснежник beşedə. İştə, значит, yer kürəsində zəmini həmin şüa ilk dəfə qızdırmış kardə və bitki kökün ov omedə və əyo hərəkət başlamış bıdə, bitki başlamış kardə jimon karde. Yəni, duston, tolışon idi siyo. Çımi əzələ çımi qılə dı qılə bışmə kırtə sıxanım vote, məsələm vote. Yəni, diyəkənən çəmə ata-bobon, çəmə nəsli-nəcavaton çandə ağıllı bən, çandə çınım dı təbiəti, dı astrologiya koşon kardə. Yəni, ıştən-mıştən şo ko kardə, yəni həmmə Xıdovəndi-aləmin bəvon ro nişon doə, əvonən ə roşon pedə, ım koşon kardə. Yəni, az ımruj ve şom ki, şımə oyo qırdə bən, əmə qırdə bəmon həmmə i vırədə, ın Çıləşəvi qeyd kardəm. Az bışmə həmməy, həmməy, oyo ki iştirok kardə, kiyən iştirok kardəni, bə bütün tolışon çokə jimon arzu kardəm, coni səlomətəti arzu kardəm, ailədə ailə səadəti arzu kardəm. Isə çoxono az oyo zəng kardə, bu kadar ki zəng kardə əmə, çəmə aşi rəhbəron hestin. Əvonən bəmışon votə ki, hukmən çəmə təbriki əyo nıştəkəson həmmə bıroson. Əvonən çəvon təbriki, Hilal müəllime, Mehdi bəy müəllime, əvon çəvon təbriki şımə həmmə rosnidəm. Əvonən şıməni təbrik kardən, can sağlığı şımə arzu kardən. Ve sağ bıbən, az umidim ki, əmə ın ənənon dəvom bəkəm. Əmə Rəşad bıvəye, Rəşad Masallı əçəy nom şedə. Moskvada çəmə ve tolışə vəyondə ıştəni həmişə nuşə doəşe, şe-şe şımə zındəyon ki, tolışə mahniyon bə dəb eqındə, şukur bə Xıdo, yəni həm tələbatən heste. Və çəmə Rəşad Babayov Moskvada veyrə vaxt tolışə mahniyon cəmati ro icro kardə. Təşəkkur kardəm bəy, isət veçinəm mahniyon. Xıdo sağ bıbən, veçmə, canın səlomət bıbən. Çı ğəşənqe, çı şine tolışə zıvon. Çı ğəşənqe, çı şine tolışə zıvon. Jıqo bızın, tolışə şone, tolışə zıvon. Atırış sa bıle bu. Xətırış səbuni bu ləzzətə, tə partuxonə, limonə tolışə zıvon. Arifonku xəbə bıstən, bəftə, govhəri həm mərconi tolışə zıvon. Arifonku xəbə bıstən, bəftə, govhəri həm mərconi tolışə zıvon. Quş bıdə bə bılbıli, quş bıdə bə bılbıli, çiç votedəbun dəbən, çəmə zıvoni tolışə zıvon. Ey tolışon, ey tolışon, məbo tənən jıqo-jıqo, çəmə nənə zıvoni tolışə zıvon. Çəmə nənə zıvoni tolışə zıvon. Əmə tolışonimon, çiqan tolışonimon, həzin oğluşonimon. Əmə tolışonimon, əmə tolışonimon, çiqan tolışonimon, həzin oğluşonimon. Əmə tolışonimon. Hə! Ay, maşallah, bu. Hə, hə, hə! Ay, sağ ol. Has pisəbi həşi beştə başdədə, salam boydə məbəbəndi beşdədə. Has pisəbi həşi beştə başdədə, salam boydə məbəbəndi beşdədə. Əmə səni hoqinən, ostolomon vey zıvon, diçi bandım bə zıvon, lampon çəmə xonimon. Əmə səni hoqinən, ostolomon vey zıvon, diçi bandım bə zıvon, lampon çəmə xonimon. Bir də, hə, əmə tolışonimon, çiqan tolışonimon, həzin oğluşonimon, əmə tolışonimon, əmə tolışonimon, çiqan tolışonimon, həzin oğluşonimon, əmə tolışonimon, hə, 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 eşt buyurun. Sağ olun. Astəni zındəbin, bəştə dardi dəmon. Astəni zındəbin, bəştə dardi dəmon. Dəmoni zındəbiş, bəştə dardi veyimon. Dəmoni zındəbiş, bəştə dardi veyimon. Açımı dilbər, çonçımı dilbər. Açımı dilbər, çonçımı dilbər, bıdı qısa karde, çımı dili arzu, çımı bıldı mande, çımı dili arzu, çımı bıldı mande. Sağ ol. Ay, sağ ol. Sağ ol. Ay, bılbıli hande, məstəmə çande, abımın baha, qatı aşığım. Ay, bılbıli hande, məstəmə çande, ay, abımın baha, qatı aşığım. Çəmə məclis dəvom kardə, Mehdi bəy müəllimi sıxan doydəmon, dəvət kardəmon. Əziz çəmə boon, əziz çəmə baon. Şımə ımrujnə şəvi təbrik kardedəm. Az ımruj ıştəni xoşbəxt saymış kardəm ki, his kardəm ki, yəni, şımə sə bıdərə 67 yaşım heste. Mı ıştə düzə nəvzəydmon dəvoniyə, yəni, uje ın idmon dəvoniyə, əmma az hələ əğıl bim, misal üçün, ıştə yolon kumində be ki, mı həmişə çılə ruji, misal üçün, yolon həmişə əqətin, misal üçün, kədə zımıstoni əbırnin, borəni əbırnin, kuy əbırnin. Yəni, əvçin ki, ımruj çılə ruj dəşedə. Yəni, ım çəmə xalqi, çəmə milləti ən qədim bayramonədə, idonədə qıləy bə. Imruj, deməli, əmə idə ruji qeyd kardedəmon. Və ona bəçəy qornən ki, bə şımə həmə can sağlığ arzuləmiş kardedəm. Bə şımə həmə həmişə jıqo şoyə rujədə bıbən. İnşallah, ım hələ başlanğıce. Mı i omi peştə mı çı bı barədə əmə söhbət kardedəmon. Çəmə millət ve cəsarətinə millət bə, ve qəhrəmonə millət bə. Az ənə yo vindəm ki, yaşlı odəmon, nəsli numayəndəon yo heste. Az ve ıştəni ımruj xoşbəxt his kardedəm ki, çəmə cıvıləvonon ənə yo iştirak kardedən. Mı bəvon həmişə, inşallah, çəvon gələcək həyotədə mı bəvon xoşbəxtlik arzuləmiş kardedəm. Və inşallah, çımi peştən əmə nəvzəydi qeyd bəkardemon, inşallah. İndi düze, ın idədə bayramə ruji çımı ənə yo bəmı ğısmət be, ım çımı dot min ömri oxo, hejo çımı, yəni, həyotədə çımı yodədə bımo bəmande, yəni. Yəni, ımrujnə ruj bəmı ənə yo ğısmət be. Har koy qıləy məntiqış heste, qıləy elmi düşüncəş heste, qıləy, misal üçün, düzə roş heste. Çəmə ın ro, inşallah, düzə roye və bütün çəmə tolış xalqi, tolış milləti ıştə ziyalon ətrofədə qırdə bəben və ın idə rujon, inşallah, sivil qaydədə, sivil qaydədə. Bə har şey çarə heste, illə bə ölümi çarəş ni. Bütün mıni çımı dı qılə nəvə çəmə tolışi şəkə balon şeir musabiqədəş iştirak kardə. Yəni, atışi xəttəynən, ə dı qılə nəvəm, deməli, dı məktəbli ləvazimiyətiədə, deməli, bəvon bızın hədiyyə vardə. Çəmə Lankoniyə rayonədə, Liki rayonədə, Masaliyədə çan qılə əğlon bızın iştirakış kardə be. Yəni, bı tədbirədən bı əğlon, yəni, sevindirmiş karde qornən, bəvon bızın hədiyyə vardə, paylamış bəkarde qornən. Bə ədədə, umumən, az dı Mehdi bəy müəllimi görüşmüş bimon və yandımon zınə, tanış bimon. Yəni, bütün ın şeir musabiqəsi, yəni, həmnə çımi xətt əsos bəy xidmət kardedə bı ki, yəni, bəli, çəmə yolon tolışi zıvonədə qəp jəydən. Əmma bəzən görürsən ki, çəmə hırdənon, çəmə körpə balon dəşi ıştə inə zıvonədə qəp jəy zındənin. Əmma bütün ın tədbiron dəvoni bəy xidmət kardedə ki, hal-hazırda bə çəmə indi ənə yo iştirak kardə kəson nimə həmə coylə əğlonin. İnşallah, əmə ötürmüş kardedəmon bəvon, əvonən inşallah, Xıdo ğısmət bəkarde inşallah, əvonən ailə qurmuş bəben, çəvonən ailə bəbe, əvonən bəştə əğloni, deməli, ötürmüş bəkan. Qədə-qədə, qədə-qədə, çəmə ın milləti, deməli, bəştə aid bə məxsus, bə çəmə milləti məxsus bə idon qeyd karde, misal üçün, ın qıləy umumxalq səviyyədə inkişaf bəkarde, yayılmış bəbe. Əgər az tolışimsə, tolışi zıvonədə, çəmə inə zıvonədə, əgər az qəp jəydəni bomsə, ın bo mıno artıq ın yolə qınoye. Çəmə millət, əmə tolışimon ənir. Tolışi tarixi zındə, həmə, misal üçün, zındəmon ənir. Tolışi tarixi ijənən votəm ki, dınyo ən qədim xalqonədə, millətonədə qıləye. Arzu kardedəm ki, çəmə ın tədbiron həmişə dəvamlı bıbu. Ənə yo nıbə odəmonən ki, hansı ki çəvon dılədə xof heste, tars heste, bə çəvon həmə bırosnən ki, tolışi mərdiyəti, cəsorəti əmə bəpe qorumuş bıkəmon. Xıdo can sağlığ bıdə, tolış hətə pələnqe ha. Bəli. Əmma mı bə şımə arzuləmiş kardedəm, həmişə jıqo şoyə rujədə bıbən, həmişə rujə, həmişə jıqo xoşbəxtə rujədə bıbən, həmişə bə şımə can sağlığı arzuləmiş kam. Sağ bıbən. Şımə, yəni, həmmə bı idə bayram, bı idə ruj xəş omən. Maşallah. Kinəli, kinəli, boynuz məkə, adli dili, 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 dilanə, nənəm elçi bağın, deməz daşməkə. Ay dili dili, dili dili dilanə, o ha bıbu çımı dili şobəka. A dili dili, dili dili Sıxan doydəmon bə Musa Qurbanovi təbrik bıkə əməni. Iştə sıxani bıvotən. Salam əleykum. Şımə bayram mübarək. Mı əcəbə ın bayrami bəmı Vüqari mı bəsədəmon ki, çə bayrami. Ərəştən bə İron zanq kay. Tım çiçi bıdə, Çılə bayrami İronədə bıdə, həmmə bıdə bayram. Bıdə dınyoədə bayramə çədən ni xəbənin. Bıdə həmişə həqiqətən komək bıbu, həm çəmə dədə-nənə bayrami, çəmə bıbun bayrami. Umrujnə ruji, bəli, Vüqari, вот, Российский конгресс народов Кавказа. Vüqar ıştən prezidiumə üzv, çəmə konqresi. Yəni bızınən, ay, təsdiğən bə veyqırə yolə orqanizasiya Rossiyada. Umrujnə ruji bütün orqanizasiyon yolon savodinə odəm bəpe bıbu. Həm də savodin niş, savodinə odəmon dılədə tı millətən pazur bıkəş, ıştəniyən. Im aksiomən, faktən. Az iminci bəm, əv dıminci bəbe, ımi həmmə bəştə xalqi quruşən, kardəmon əğəm, odəmonən bəmarden, əncəx xalq bəmande, xalq çan həzo sore mandə, ecən bəbe. Xalq mandən, odəmonən mə yodədə beşən ki, çiçiş ka. Əsas ımi ki, xalqi bə duzə ro varde. Şatə ro vardəkəs ve, məsəl üçün, umrujnə ruji vindəş ki, əncəx şatə ro vardəkəson çəmə qəhrəmonin. Əmma bəpe umri peveşəmon ki, duzə ro bardəkəson çəmə qəhrəmonin. Hukmən bəbe, məsəl üçün, Vüqari Rossiya televizorədə nişon bıdə ki, əm bıvotəmon, aha, Vüqar çəmə qəhrəmone. Hələ əy beşə ni, hələ çiçədə Bentley ni, əmma bəbe əy soymış məkəmon. Im çəmə beyni inkişaf nıkarde quruş. Bəçi quruşən? Votdə ki, ağıl bınim, yaşədə ni, bınim sədəy. Həqiqətən eləde. Bəpe umrujnə ruji əmə ıştə zu bəbe, həmmə bıdəmon bə ağılmandə odəmon bıdəmon. Samolot tı nıştəş, tı ıştə nezə odəmi qomi bənoş samolot roməkəs, yəni ki, zınəkəsi? Əlbəttə, zınəkəsi. In diasporonən, ım su qıləşti milləti bə nav dodə, tı, həttə şkədə, kəf qıləş, əmon ıştə milləti bə nav dodən, əmon ıştə dini bə nav dodən. Tınən bəbe umri bə sə dəşi ki, əv ıştə probleme bə nav dodə. Mı çan nızınəm, çımı təcrubədə ıştə milləti, dini bə nodəkəsi əncəx problemış bıdə. Gəro məşəmon əməni, Xıdo rəhmət kə Fəxrəddin müəllimi, Xıdo rəhmət kə Novruzəli müəllimi. Çanən dindar, məsəl üçün, elə beqədəm bəmı qulləci, çım problemonışon yaratmış ka, mı ıştə pasportım ye imamkə nası, 12 sor bə analiri çınqabe. Yox, yəni. Odəm zıne-zıne şedə bə kudimo. Odəm zınedə ki, bəli, bə kudimo bəşe ki, ım problemon bəben. Əgəm i kəs bə ku qıroş şedə, bə vəl dodən, bə vəzifə dodən, bızın ki, əv ıştə milləti həvatdə. Odəm ki şe, çətiniş vinde, bızın ki, əv duzə roədə. Yəni ım aksiome. Çünki umrujnə ruji qılə şe mod eğıniyə, əmon, votəm də, tı ımi jıqo biçi kardeş, biçi bəştə milləti bevəci kardeş. Votə piyədəşon votə. Votəm də, piyədə bandəkəs ıştə milləti duşməni. Əv erməni bənəbe. Çokçə bənə be, çımınəmə panturkist bənə be, da tı ıştı milləti dılədə ıştı dədə-nənə milləti ya dini bəbe oğəti. Tı əğəm ımi oğəti zındəniş, tı məhv bəbeş bəşeş, jəqo çəmə çəşi vədə həmmə məhv bidən şedən, əmə vindəmon ın faktoni. Imi qılə milləti vədə, qılə dini vədə şə kəson təmiz nıbin əğəm, Xıdo əvoni ıştən məhv kardə. Xıdo çünki rəhmliye, dəxlış ni kom millət bıbi, Xıdo millətonış xəlq ko, çı milləti peştən Xıdo ıştən mandə. Xıdo diniş xəlq ko, vandəşe bə insonon, çı peştən Ğıronədə ayəse, ıştən mandə. Da Ğıroni dıbə qiyamət quni boğətim, ki zındəye dəyiş koy? Əvon dəyiş bidən, ıncə Ğıron mandə. Millətən jəqo, çəmə tolışon çan həzo sore əməni çiç kardəni. Sabalan, Sason, Sasani, həmmə vindəş ki, bıqard, bıqard, tolışoy. Təsəvvur bıkən, çəmə umri mədəniyyət bə dınyoş təsir ko. Çəmə mədəniyyət İngiltərədə, çəmə mədəniyyət Almaniyada, çəmə mədəniyyət İspaniyada, İtaliyada, çəmə mədəniyyət bə bütün dınyoş təsir ko. Çəmə mədəniyyət əğıne. Çəmə bəmə çiçim var. Ərəx peşoməşim var. Qıləşon nə işi var, bıqard çiç qırdo. Çiçim var bəmə. Çəmə bəvonədə mədəniyyəti diyəkə, yolə kompati, yolə-rük, mədəniyyət, əxloq, qonacaq. Əmə bəmə çiçonədə söhbət bımədə heste. Əmə hiç ki nənə, əmə ıştə vırədə bəmandemon. Çanədə dusmon bıbu, bızən ki, məsəl üçün, duzə rodə nimon. Əmə bıbu umrujnə ruji bütün sisteməşon bıvonədə çəmə milləti məhv koy, çəmə dini məhv koy. İnsononən veyni yaltəğin. Əgəm ıştı dus vey əgəm, bızın ki, tınən çəvonədəş. Milli, dini nodə kəson təno mandən həmişə, yo du votdənim? Təno mandən, çünki dəvon nınqi bən, dəvon iqlə vırə şə kəsi doxoş rəsdəni. Həmişə bə kəllə ən zumandə odəmon beşedən. Tarix yəni aksiomə. Hər vırədə jəqoye. İnson bə dınyo omedə prosesi, inson kon xromosom omedə rast bə, inson əməl omedə, inson həyətən jəqoye. Ən zumandə xromosom ki omedə, əğıl bəvədə əməl omedə, insonən jəqoye. Bəçəy vıruşən, umrujnə ruji ən, məsəl üçün, söhbətımon kay, ın həşi, ın oşimi bə insoni orqanizmi təsirış vey. Bəçəy vıruş, əmə ımoni qeyd kardəmon ki, əmə bızınəmon ki, bə dınyoədə təno nimon, həşən hese, oşimən hese, çəmə ki asli ni. Kəynəş Xıdoş pidə ruji de şəvi i kardə, kəynəş pidə kardəni. Kəynəş pidə vəye kardə, kəynəş pidə vəye kardəni. Bəçəy vıruşən, umri səvodo odəm beşə, ıştı dini, ıştı milləti bə nododə. Dosti dılədə bəni qoy oğətən. Kiyən mani bidə, bə sədənoy lozime ki, valla. Əgəm ın millət ıştı milləte, bışi qoşulmuş bıbi. Əgəm qoşulmuş bıdəniş əgəm, tı diyəkə tı kom millətdəş. Çəmə ki İslamda qılə şey hese, bıdə bə Əhli-Beyti əgəm məhəbbəti ni əgəm, bışi ıştı nənəku xəbə bısən, ıştı dədə kiye. Fakt, ya, əmon həmə hədisin, Peyğəmbər hədisi. Milli söhbətən jəqo qılə şey. Umrujnə ruji milləti əmə ıştən yaratmışmon kəni. Xıdo Ğıronədə açıq votdə, mı millətonım xəlq koy, bıdə yəndeşon bıpi, bə yəndeşon məhəbbətşon bıbu, hurmətşon bıbu. Çəmə ki tərsine, əncə ancidəmon. Şukur bə Xıdo, əmə ıştənımon oğəte zıne, çı dınyo ən qəşənqə vırəmon bo ıştən oğəte zıne. Lankoni bandon, Tolışə bandon, çı bınəm, Ostoro bandon, zəmin, Masallı zəmin, çı Liki ən gözələ vırə dınyoədə bo ıştənımon oğəte zıne. Masallı bıbu, Yardımlı bıkəsə, kon çım yodədə beşedə, təm məftən çəmə rayon nımayəndə qəte. Çəmə umrujnə ruji qəhrəmonon, milli qəhrəmonon, dini qəhrəmonon, həqqi qəhrəmonon bəy bıbin. İnşallah, əmə bı timsoldə, şukur bə Xıdo, ceylə əğılon vindəmon, çəmə sifirişon omeydən, ceylə əğılon umrujnə ruji dəstək bidən. Xıdo bəvon koməq bıkən, şımə bayram mubarək, inşallah. Təşəkkür. Təşəkkür. Imruj çəmə məclisədə çı Nijni Novqorodıku şəxsən bə çəmə məclisi omə qıləy qonaq heste. Həmən ki Nijni Novqorodədə və hətta Azərbaycanədə məşhur qıləy mığənniye, Emil Talıbove. Əy dəvət kardəmon iyo, ıştə təbriki bıvoto və əməni deştə tolışə mahneon. Çox sağ olun. Salam. Axşam xeyir bu. Əqdə yo bandınım, yolım məştəm. Mə ki üzrım pidə. Salamlamış kom şımə həməni. Mı həmməku üzrım pidə. 15 sori az beşəm Azərbaycan, 16 sori. Dı sori az tolışi zıvonədə qəpım jəni, çok alınmış bəni. Üzrım pidə. Qalsis xan düz votdən de, üzrım pidə şımə ki yolonku. Pidəm ki Məqsud çokdən dastəkə bıkəm, ne çokdən dastəkə. Alqışlamış kəm çəmə tolışə milləti, yolə milləti. Tolış pələngi, həqiqətən pələngi. Çəmə tolışə zoon har vırədə sədosti, bütün dınyoədə. Mınən çı Liki Çayrudi diyədəm, Liki yolə diye. Şıməni həmə salamlamış kardəm, həmə şıməni təbrik kardəm. Həmişə şımə kədə şoə rujon bıbun. Əmənən bomon bə şoə rujon bıhandəmon. Mıni əmə ıştə ki yuxarı təqdim kay, məşhurə mığənni, əmə məşhurə mığənni nimon, jəqo любительский, rus demişkən. Rəhim mamu, mıni bağışlamış bəka. Se rujeni, ço ruje, bən voçi vıqarit ki, rəjnə vıte, se matoja mahne beşə, bə voçi vıtəm rub məsə. "Soron, soron toj nedən". İcozə bıdəjon, əmən əy bıhandemon, konco səf mıkəy mıni bağışlamış. Bir təhər ümutəmon. Ve sağ ol. Hədə şımə rozi bıbun. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Oməyım rəsəm bə tınco, həştə konco, sa konco, umir qıləy xəmənco, dastore xəmdidən yo. Şeydə bə sardəşimi, nıvışkim bə çəydimi, ey, dəli vıjim az bımi, son, bomru tanqedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Yo sore ro kardə, ki ğəmgin ki şo kardə, ey, divə ki həmro kardə, to Düz bostan tanqedən yo. Bə omrini etibo, jimon qılə şinəbo, dimonomdən dobəto, bomru tanqedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Kardəmış tənbəli, umir qırt bə qədəli, çaş kardedəm məcəli, bəmı bə sanqedən yo. Kardəmış tənbəli, umir qırt bə qədəli, çaş kardedəm məcəli, bəmı bə sanqedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Soron, soron toj nedən, soron dəli doj nedən, soron odəm vıj nedən, hejo bə cəngedən yo. Mıni bə hangedən yo. Ve sağ bıbən, bəşmə ğıbon. Xıdo şımə həmməku rozi bıbu. Ki həyəcanlanmış bedəm. Şans dırım, iminci kərəm jıqo məclisədə. Тем более tolışə məclisədə vıqar məlum. Ve sağ bıbən şımə, ve sağ bıbən. Xıdo şıməku rozi bıbu. Minnətdarım. Sağ bıbən, bəşmə ğıbon. Çəmə məclis dəvom bedə. Sıxanımon doydəmon bə sipirişon, çəmə bə Kərbəlayi İmoməli. Sıxan doyım pidə, ıştə dili sıxanon bəvote. Sağ olun. Salam, axşamınız xeyir. Imruj çı tolış xalqi Çıləşəvi tarixi Moskvədə iminci kərə qeyd kardedən. In görüşi təşkilotçiyon əmə borcımon, yəni ın ruj nubənə ruj bəbe bo tolış xalqi Rusiyədə. Və mıjnəni ruj sıxan kardəkəson bin, hələ çənd-çənd sıxan bəvoten, inşallah. Mı iqlə epizod votdəm, çımı yodədə mandə, ədə. Zomsoni ənən bə setkə, yaştin, Çıləşəvi çəş əkəy. Çıləşəv omyədə ə setkədə zomsoni peəkəy, əbırin. Yəni ki, kədə, har kəsi kədə, çox güman ki, ku, deməli, polonə ku, yəni dorzə ku, ijən sipiyə ku əbi. Əy ənən taxçədə, jetnəni taxçə, yəni votə vırədə xızon, məsəl üçün, taxçədə lef-boloşnə ənən, şanqo omyədə har kədə penc qılə, şəş qılə, məsələn, əmə 10 qılə əğıl bimon. Əğılon çi se qılə kəş bıdəbe, ço qılə kəş bıdəbe. Yəni ə çarpayon əqətin, oğandin, bıə-hovə, məsələn, iqlə kədə, nənə, dədə, dıminci kədə, seminci kədə, nəysə. Ə odəm diyə əkə, əvindi ki, de setkə, hələ ocə fikir əkə, ha şanqo hıtiyədə ocə fikir əkə, Çıləşəv kəynə bome, əy bəbıriyən, əmənən çəvədə i kuz bəhamon. Yəni ın qılə tarixe, yəni ın tarix, əmə omamon bə ğərib-ğurbət, har kəs bə iqlə nuni bənde. Isə əğıl ki böyümüş bıdə, boya-başa çatdırmış kardə, ım bə əğıli bəpe ın adət-ənənə çatdırmış karde lazıme. Çünki ın xalq ki hese, ın xalq çəməsə qat-qat bənabe. Məsəl üçün, adicə i icən misal vardəm. Vəhşəti dövrədə Lankon mahalədə, yəni əqətin, dı lotkə əşin çəke kulmə əqətin. Ə kulmə, məsələn, mı bələdçim. Çımı, məsələn ki, amu piyəqəti, ə kulmə piyəqəti, ənə duz əbəy bə Lik. Likədə əy abmen əkəy. Dəyiş əkəy dı qandımi. Çağın i kərə mənim iman vədiqə, Allah şukur, bəzne, yəni, əmə dadaş əvotimon, İzzətə mamu, hansı ki, dəlokə İzzət əvotin. Əv iman, yəsi ve əvotin ki, də bəvədə telefon nıbe, çi nıbe, merd şe, şo dəbiyə, vuə, mande bu, nımande, iman vədiqə əvoy, qandım şələ əbəy, məsəl üçün, dəyiş əkəy. Sıxan vəxtəni, ısə ın tarix yese, ın tarix ənənə, yəni, ın nuvarri bıbu. Və Vüqarə boyli ıştən əmədə təşəkkur kardəm. Imən ımrujnəni rujədən Məmmədağa məllim, oyo, hesab kə, Xıdo bəyış ğısmətış karde, dıminci tolışə məclisədə vinde Məmmədağa məllim, çı Rəşadə boyli dədə, Xıdo bəy can sağlığı bıdə. Yəni, məllim kimi Xıdo ömür bıdə, ımrujnəni rujədə bo mıno bəlki tolışə ruşinfikri kardə, Azərbaycanədə musabiqə dəvoniyə, musabiqədə dı qılə nəvə bronış qətə. Xıdo bəvon xəsə coni bıdo. Bə ımrujnəni rujədən ıştə sıxani bitirmiş kardəm. Bə omə çəmə bon boylion, bə nomə boylion Xıdonən con sağlığ bıdə, xəsə coni bıdo. In bəmə binə bıbu, ın bəmə nuvarri bıbu, çəmə ın Çıləşəvi ğeyd karde. Yəni, har kəs dıştə iqlə cümlə, dıştə iqlə sıxaniyən, ımrujnə rujədə sıxan votey ixtiyarış hese. Yəni ım eqındə, bə video eqındə, bə tarıx eqındə. Xıdo ın rujon bəmə vey məzni. Xəlləğ-aləmi nəzər-diqqət çəmə tolışi kutsə bıbu. Yəni tolışi kutsə hıse. Ə bandon, ə güngüzəran, ə torpaq, i tərəfədə bande, i tərəfədə dıyo. Ə Xəlləğ-aləmi doşe. Xəlləğ-aləm ıştə əvlodış pidə. Bütün əvlodonış pidə. Əmə çalışmış bıbəmon ki, dıştə əməlon Xəlləğ-aləm həmənən həmə sə çok bıbi. In tolış xalqi inkişaf bıkəy. Xıdo bə çəmə əvlodon, Xəlləğ-aləm nəzər-diqqət bıbu. Çəmə kəon, çəmə dı qılə dast, dı qılə çəş çəvon kutsə bıbu. Çalışmış bəmon ki, ıştə xalqi ənə adət-ənənə bəvon doy bıznəmon. Əmə domon, ın xalq yaşamış bəbe. Əmə domon nızne, həmə ijən çəmə günahe. Sağ bıbən, səlomət bıbən. Detalon bə çəmə yod varde ki, ə Çıləşəvon çı cürə bıdə. Şəxsən az Boku odəm, moo bıbəm, ve detalon, yəni, bızındənim. Duz, umut dəm on çiç heste çı cürə bə. Əmma de gec-geci, maşallah, xəyli adəton bə yod dənoe və xahiş kardəm, az pi şəon ki, isə bebəşe, ıştə sıxanon bəvote. Əvonən ım adəton barədə sıxan bəka, bıdə bə çəmə ya yod dənən, ya ki bəmə bırosnən ə məlumaton. Təşəkkur bə Emoməlini. Çəmə xəlq mahnıyondə, ən məşhur mahnıyon biləyəsi Zəngiyarım, və çəmə Emil bıvə ki, Nijni Novgorodku omə, həmin mahnı hozı kardə, inşallah. Im mahnı ifa bəkarde. Əğəm bə qəpe, dastədəm dəpe, əğəm bə qəpe, bınışt xolçə səpe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb xoş ranqe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb xoş ranqe. Dastədəm dəpe, hovəm bə qəpe. Dastədəm dəpe, ay, əğəm bə qəpe, bınışt xolçə səpe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb qəşənqe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb qəşənqe. Nənə bıştı bu şərəboni, fərəboni, tu kəzi həmro. Nənə bıştı bu şərəboni, fərəboni, tu kəzi həmro. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb qəşənqe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb pırrənqe. Dastədəm tovə, çımı tolışə hovə. Dastədəm tovə, çımı tolışə hovə. Kardedəm lovə. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb qəşənqe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb qəşənqe. Nənə bəştı bu şərəboni, fərəboni, tu kəzi həmro. Ay nənə bəştı bu şərəboni, fərəboni, tu kəzi həmro. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb qəşənqe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb pırrənqe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb qəşənqe. Zəngiyarim, Zəngiyarim, əcəb pırrənqe. Ay, boğədəm əbu, çımı tolışə bəbu. Boğə Zəngiyə, əcəb qəşənge. Zəngiyə, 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 zəngiyə, əcəb qəşənge. Əcəb qəşənge. Əmə məclis dəvom kardəmon, hörmətinə duston. Əmə ısə dəvət kardəmon iyo Seyid Mir Sakit momo, əv kali adəton barədə, bə Çılə şəvi aid kali adəton barədə sıxan bəkarde. Şıməni az həmə təbrik kardəm de ruji munasibəti. Xıdovəndi aləmi ğəssəm bıdəm bəşə izzəti cəloli ki, Xıdo əməni bağışlamiş bıkə inşallah. Xıdo çəmə qınon bağışlamiş bıkə inşallah. Xıdovəndi aləm əməni bəyənde mehribon bıkə inşallah. Xıdovəndi aləm əməni çı qınoku qorumiş bıkə inşallah. Əmə vindəmoni, misal üçün, çəməku çun sutə məclisədə, əm çəmə adət-ənənəye. Əmə yolon bəyənde dıvo kardedə votəmon ki, İlohi Pərvərdigora, çəy uvış sardın bıbu, nunış tat bıbu, ruş pambə bıbu. Əmə tolışon bəyənde ın dıvo kardəmon. Yəni çımınən bə şımə dıvo ıme ki, şımə ru pambə bıbu, şımə nun tat bıbu, uvın sardın bıbu, umrun uzun bıbu. Boçi çəmə Tolış Xəttə Pələnqi? Bəqorənə ki, ımon ıştə zirəkəti har co zındən sübut karde. Çəmə yolon sübutışon kardə. Har şey fundamentış vəy bıbu. Isə ın tolış, Xıdo bımi can sağlığı bıdə, çımi fundamentış ijən əyo. Ağsaqqali vote ki, çəmə ailədə 10 kəs be. Çəmənən ailədə həşt kəs be. Yəni çımi bibi kədə 11 kəs be. 11 qılə əğıl. Yəni ısə tolışon əğıl pevatdən, Xıdo saxlamış bıkə, iqlə, dı qılə, bəyən ya ingiliscə omutdən, ya rusca omutdən, Moskvada yaşamış bıkə, fransızca omutdən. Şeniş bəşə kə, əğıl tolışi zındəni. Dı bə keynə jıqo bəbe, mı zındənim. Mınən zıne pidə. Mı ıştə sıxani votdəm, bəmono ki, çiç pidə, kim çiç karde. Yəni hərəkət bıkən, şımənən iyo Moskvadən. Qılə vasitəynən bə əğılon həm tolışi omutən. Bə həmə bə şımə can sağlığı arzulamiş kardəm. Xıdovəndi aləmiku, inşallah, Xıdo koməkinən, özəlliklə bə şımə ro bəxşe. Dıvo bıkam bə şımə ro, Xıdo bə şımə balon xəyr bıdə, Xıdo bə şımə həmə can sağlığı bıdə. Xıdovəndi aləm şımə iqlə həzo qılə bıkə inşallah. Xıdo şıməni həmişə rauf, mehribon bıkə inşallah. Xıdo rəhime, rəhmone. Xıdo nomi bərəkət bə tolışi milləti bıbu. Və çə şodonə mı pidəni ki, чисто bımıro, çə şodonə briliantə kə bıbu, ya çiç bıbu. Yəni çımı votə ıme ki, mehribonçəti və vallah billah çətinəti nibəbe. Hiç çətinəti nibəbe. Hiç çətinəti nibəbe. Har şey bə ıştə tərəf dəy bəkarde. Isə mı mınim çə şodonə zındənim, çorə qəbul bıkəyon. Çımı kardə dıvo bo şımə ıme. Xıdo şımə həmə can sağlığı. Təmom. Məclismon dəvom edə. Maşallah, həmmə kəsi. Yəni çaş nibəqıne bə hiç kəsi. Bə çəmə məclisi, yəni çaş nibəqıne. Şımə zındən ki, tolışon arədə xəyli hərbiçiyon heste, ümumiyyətlə, tolışon bə hərbi həmişə meyilli bə, çəmə isə ım məclisədə hərbiçiyon heste, sıxan doydəmon bə Vidadi müəllimi, ıştə təbrikon bırosnı bə çəmə milləti, bə çəmə məclisi. Səlom, duston, həmə xəş oməyon. Az şıməni həmə təbrik kardəm ki, iminci kərə ım idi i vırədə de şımə dəvət kardəm. Xıdo ğısmət bıko ım idi toqlə idon, bə sa son rəso, sa sor i vırədə ğeyd bıkəmon. Həmə xəş oməyon, səğ bıbən ki, oməşon, şımə cıvonon şadə məclisədə həmişə iştirak bıkəmon. Ve səğ bıbən. Çəmə məclis dəvom kardə. Im məclisədə çəmə cəvonə mığənniyonədə həniyən qıləyni iştirak kardə. Dəvət kardəmon bə səhnə Vüsal Əliyevi. Alqışon. Ərzişli mığənniyon əməni şo kardə, inşallah. Səlom, vətən. Bə sə, xanımon, sıxandı. Həmə səlomış kardəm. Üzr bıdə mı veştə. Tolışi bə fərzindənim. Dımanə, inşallah, şıməni təbrik bəkam, inşallah. Duston, Lankoniko zang kardə bəmə şair Rza müəllimi. Isə inşallah de telefoni isə əlo bəbe. Əv deştə şeiri əməni şo bəkarde, inşallah. Ğərib nıkarışon. Nazik makalışon. Imruj maşımanın binde. Çəmə dıl şoy-şoy bu məşədə mandə. Əmə ve şomon ki, çəmə ğəyrət mandə zon. Mı ğəyrət mandə zon. Imruj çı tolışi, çı Avesta. Ən əzız to. Sinmiş bə. Çı Çıləşəvi əyo ğeyd kardedə. Dəvordonədə. Az ım idi münasibəti, de Çıləşəvi münasibəti şıməni təbrik kardedəm. Orzu kardəm ki, həmişə jıqo yolə tədbiron dəvordınən, həmə soron, həmin zıvoni. Bəşmə təşəkkur kardəm. Ve sağ bıbən, şıməni maç kardedəm. Xıdo bəşmə uzu bıdo. Xıdo bəşmə uzu bıdo. Sağ bıbən, şımə bıbən. Sağ bıbən. Səlom bıbu bə bütün tolışon, səlom bıbu bə bütün ğəribə vırədə bə kəson. Şımə Çılə idi mubarək bıbu. Şıməni de Çılə idi münasibəti təbrik kardedəm. De xəşəconi dəvordınən ıştə omə soron, de xəşəconi dəvordınən ıştə omə rujon. Azən de tolışi sipirişə şaironədə qıləy kuplet bəxtım vey əvotim, şımə vaxti vey əvənim. De Xanəli mıəllimi şeiri bidəme ıştə sıxanım. Həmən bo şımə de Xanəli mıəllimi zıvonədən şıməni təbrik bıkəm. Vıləm bıbən, çoçəm bıbən, şimşirə doy xəçəm bıbən. Zəmonədə çiçəm bıbən, ıştə nomi qim məkənən. Bışən bəpe qədə-qədə, qəp bıjənən iyo kədə. Iştə nənə zıvonədə, ıştə nomi qim məkənən. İkə təbrik kardedəm, vey sağ bıbən, vey şo bim ki, az şımə təbrik karde. Azərbaycaniku çəmə şaironədə qıləyni Bəhrəm Şəms nomədə şairi, əvən əməni təbrik karde pidə, isə əyən anqıl bəbe, de telefoni vasitə ıştə təbrikon bərosni bəmə, inşallah. Çılə şəvi id qırdə bıbu, id qırdə bıbu. Xıdo ımron bə şımə həmişə id ğısmət bıbu, həmişə id ğısmət bıbu. Həmişə i vırədə bıbun, rıdət, xosə idon, ıştə qeyd lədə ğeyd bıkən. Əslində, bə mı zınq şon kardə. Çəmə kışon təbrik bıkə. Rəng şon ki, mı bir məhəbbətiku bıvotım, çaldıku bıvotım, əmma vətəniku bıvotım fide. Əzındən bəşmə çok bəbe, xoş bəbe, vətəniku. Vətəni barədə qıləy şeir handəm. De şımə icazə. Həzo-həzo ranqiku ıştı reçinəti, con vətən, con Tolışım, con şinə inəm. Tıni dəyiş əkənim bə dınyo çan cənnəti, con vətən, con Tolışım, con şinə inəm. Dınyo ən xosə vırəş ıştə balon çəşədə. Tı çı bandon sədəş, hejo barzədə, bəşədə. Səşi kumcik vaştedə ıştı nomi kəsədə. Con vətən, con Tolışım, con şinə inəm çımı. Har sığı sinə səku çan canqi riz hıste. Tı deşməni dılədə ıştı ziz hıste. Bəştı nomi peymande çanə xoşə hiss hıste. Con vətən, con Tolışım, con şinə inəm çımı. Im dınyo həmə tamon tı çəşni xoncoye, tı inon əmr çəşni xoncoye. Tamon xoşi ıştı, qınım həni xoncoye, con vətən, con Tolışım, con şinə inəm çımı. Iştı eşqi doə kəs anə bı ilhamı. Tınış imindi peymon, imindi eşqım çımı. Iştı zəmini sə pok o ğədəmi nibomı, con vətən, con Tolışım, con şinə inəm çımı, con vətən, con Tolışım, con şinə inəm çımı. Çımı şinə boylion. Həmişə xosə rujonədə bıbən, inşallah. Xıdovəndi aləm şıməni bı ğırbətədə hifz bıko. Maç kardəm şıməni həməni. Isətən çəmə məclisədə iştirak kardə iqlə sipiriş heste. Bəy sıxan doydəm ki, əvən ıştə xatıron, yəni əlbəttə ümumiyyətlə Çılə şəvi barədə çiç zındə bıvoto, Xatir müəllimi dəvət kardəm. Iştə xatıron bıvoto, orosno bəmə ki, Çılə şəvi barədə həni çiç heste, əmə zındənimon. Sağ ol, Qurban müəllim. Ve sağ ol. Azən bu məclisdə iştirak kardə bütün tolışon, bütün boylion, bütün balon möhtəşəm idi münasibətilə təbrik kardəm və bəvon, sonra da inşallah con səlomati, çəvon ailədə, xıyzonədə firavon həyat orzu kardedəm. Təşkilatçion mədəni minnətdarim ki, kamən bıbu çı tolışi atributonədəşon ənə təşkil karde zıne, məsəl üçün, lığədə boftə çı tolışi, yəni ki, Amerikədən əgər əmə sumkə bıbəmon, bəzın ki, tolışi zambul votdən çəmə ku be. Tolışi ğəvol əyoye, tanburo ye. Və ən yolə atribut zımısoniye. Bə çı meyvə nomi həxədə qədə tolışon əvə думать bıkəmon ki, boçi çımi nomışon zımısoni noə. Mı ıştə zıne, yəni, jıqo yozmiş bəzınem karde ki, diyə kəmon ki, tovsonədə rəsedə, avqustə manqədə və ərsonidə, cıvozıni, kə piyəmerdon, sipirişon müəyyən qədər hissəşon qırdə kardə, noəşone sımə jiyədə, və bu zımıstoni, həminə bu yolə Çıləşəvi qeyd kardəşon, oqətə ki, çımı zıne, çı meyvə nom zımıstoni bı curə mandə. Im çımı mılahizəye. Bı munasibəti bütün tolışon təbrik kardəm, bəvon həyatədə con səlomati orzu kardəm. Bı rujədə urusi votdən ki, солнце повернуло на лето, həqiqətən jıqoye, həşi bə tovsoni tərəf qardedə. İnşallah həmişə çəmə həyatədə həşi bıbu və şoə rujon bıbu. Sağ olun. Təşəkkur kardəm Xatir müəllimi. Isətən sıxan bıdəm pidəme Nurəddin müəllimi. Çəmə sipirişon qıləy, əv hukmən sıxan bəvot. Salam əleykum. Azən şıməni həmə təbrik kardəm, jıqo yolə Çılə idi, jıqo ve-ve soron ıştə duston, ıştə ailə, ıştə xıyzoni jıqo yolə idi dəvonon. Hurmətinə ğonəğon. Imruj dekabrə manqi 25, duzi, Çıləşəv 21-ədəye, əmma 25 eqınedəbe bə şənbə ruj, yəni cəmaət, Moskva tikəy qonə şəhəre, qırdə bey oston ni. Əmə ımruj 25 dekabr, çəmə yolədə duz 5 sor bənav əmə Moskvadə qırdə bimon, Çıləşəvi qeydımon karde, de çəmə yolə alimi Fəxrəddin Abbaszadə. Duz 5 sor bənav be ımruj, manqi 25-ədə. Bəvədə Fəxrəddin müəllimi yubiley be, 60 sin be. Ve təəssüf ki, əçəy oxonə yubiley be, ve təəssüf. Və ımrujən əv deyəmə ni, ve təəssüf, əçəy 65 sin əbi. Mümkün ni ki, əy bə yod nənəmon iyo. Həqiqətən həm çəmə milləti kisəku şe, həddən ziyadə hərtərəfinə inkişaf kardə, intellektual be, şəxsiyyət be və təbiəto qıləy lider bə şəxs be. Yəni ki, ım odəm çı Babəki diyədə, Bılabandədə həm moə bu bəbe, həm 25 dekabre, ımon həmə bəlkəmən simvolike, ımon həmə bə səpe eqıni ki, ım odəm çəmə milləti yolə lideronədə qıləy be. Iştəni sut vınoşe, canqış barde və de şərəfi ım dınyoku şe, şəhid be. Xıdo bəy rəhmət bıkə. Imruj ide, ide, yəni çikonə sıxanon nıbəvotemon, əmma hukmən müəllimi bə yod dəme lozime. Həmən ki, qıləy şey bıvotım, Fəxrəddin müəllim iyo zindonədə biyədə Rusiyədə, əçəy tolışi zıvoni qrammatika hozı be. Hozı be, bəvədə de çokə tolışə zoon koməqi ə kitobi əmə nəşrımon karde, əmma təəssüf, ve ki vəziyyət jur be ki, ə kitobi təqdimati təşkil karde bəvədə nıznəmone. Bəçəy qorə ımrujnə ım məclisədə Fəxrəddin müəllimiyən movardə ruje və 65-sornə sorəqardiye. Az boştə ro ğarz zındəm ki, əçəy ə kitobi, tolışi zıvon qrammatika təqdimat bıkəmon. Yəni ki, ım məclis ve munasib məclis hisob kardəm bə ım təqdimati qoroş. Həm ide, kitobi təqdimatən bə idi qılə, yəni id bəbe. Im kitob, Tolışə zıvon, təqdim kardəm bə şımə. Im kitob barədə az çiç bıvotım. Fəxrəddin müəllimi dayonədə Əvəz müəllimən hıstbe, Xıdo bəyən rəhmət bıkə, Sadıqzodə, şəxsən deəy az tanış bim. Əmma təəssüf ki, əçəy kitob, iminə kitob, tolışi qrammatika kitob nəşr beyədə, əv ıştən nıvindışe ə kitobi. Peşo Fəxrəddin müəllim ə kitobi səpe tikəyən ko karde, mükəmməlış karde və qıləyən bölmə, fonetika bölməyən əlavəş karde və iminə kərə ım kitob tolışi tarixədə tam tolışi qrammatikəy. İminə kərə tolışi tarixədə hozı bə. Iştənən ki, tam tolışi zıvonədə. İsə inşallah, imkan bəbe, ım kitobi həm bə urusi, həm bə co zıvonon tərcümən bəkardemon və nəşrən bəkardemon. İminə kərə isə ım tolışi zıvonədə beşə. Tam qrammatikəy. Və əgəm təqdimati bu, Fəxrəddin müəllimiyən ruh şo bıbu, tolışə xəlqi təbrik kardəm de ım kitobi nəşri. Dı qılə çəmə yolə alim. İqlə diku, Bılabandiku, dı kəsən. Dı kəsiyən tolış milli hərəkətədə məxsusi vırəş heste. Xıdo bəvon rəhmət bıkə, çəvon ruhi şo bıkə. Im idədə mı əminim ki, çəvon ruh şoye. Im kitobonən iyo heste, yəni ki, bəpiye ımon bəşmə, Tolış Milli Akademiya ım kitobon nəşr kardə və həvatə bedə, həmin vəsaitonən şedən bə co kitobon nəşri, ki bəpiye, yəni məclisi oxoədə nez be bəzne, yəni səy bəzne. Və bə co kitobon nəşriyən de jıqo vasitə dəstək bəzne be. Təşəkkur bə həmə kəsi. Kitobi əmə təqdimımon karde. Kitobi dı qılə müəllif çı Bılabandikuye. Bəsə qorə Bılabandikuye, yəni çəməku qılə, vona rəsti, doktor Namiq Qardaşovi əmə dəvət kardəmon. Iştə dıli sıxani bıvotı, həm təbrik bıkə, həmən ki ım kitob barədə, inşallah. Sağ bıbən, bəmı sıxan doy quruşnə. Həqiqətən fəxr kardəm ki, az bılabandıjim, tolışim. Şımə Çılə id mubarəke. Həzo sor jıqo Çılə idon dəvonəmon. Və təşkilatçiyon xüsusi təbrik kardəm. Və kitobi müəllifonən Xıdo rəhmət bıkə bıvotəmon. Fəxrəddin müəllimi, Əvəz müəllimi Xıdo rəhmət bıkə. Çəmə məclis dəvom bedə, çəmə cıvonə şaironədə iyo heste Kamal Əsgərzadə, əy dəvət kardəmon və sıxani doydəmon bəy. Alğışon bə çəmə cıvonə şairi. Az şımə həmə kəsi salamlamış kardəm. Votım pidə ki, az Kamal Əsgərzadə, çı Oqtay Əsgərzadə zoə. Az çı Şağlasədəm. Az şeir nıvıştəm, əmma ki ıştəni şair zındənim, bə çi quruş Şağlasədə bənə Vəlişah, bənə Xılqət, bənə Fikrət Əsgərovi yolə şairon hestin. Pidəme iminci çı Fikrət Əsgərovi şeironədə qıləy bəşmə bıvotım. Hıtə millət əve ki, kırt çidə kırton dılədə. Cəm nimon, hırt çidəmon, hırdə bə qırdon dılədə. Yadi jəy tovnidəni, ıştəni ıştən jedəmon. Don əmə, osyo əmə, mu bəmon qardon dılədə. Çoko luzdə beşəmon, həmmə bə xaric vitedən. Kıvı millət çidəni, zard bedə zardon dılədə. Mustəqillik bo əmə bənə tojə vəyu omə. Mustəqillik bo əmə bənə tojə vəyu omə. Hələ çılləş beşəni, mandə çe pardon dılədə. Fikrətim, xəlqi məlo Həzrəti Nəsrullah beku. Fikrətim, xəlqi məlo Həzrəti Nəsrullah beku. Kefli İskəndərim az, bəjiyə mardon dılədə. Çımı iminci şeir rəhmətli Fəxrəddin mamı çı Tolışi Sədo qəzetədə bekardəşe, 20 sor bədiqə az ın şeiri iminci kəs. Har çi votdəş bıvot bəmı, ijən votdəm az tolışim. Pidə bıkışt, pidə məkışt, ijən votdəm az tolışim. Pidə mıni bıku har uş, hiççi mədə bəmı daruş. Pidə çımı aston barışt, ijən votdəm az tolışim. Çımı pusti tı lu bıkə, pidə çımı dıli bekə. Dın əzobon az bəmardem, dıl bəvote az tolışim. Pidə bəmı tı doğ bıjən, tikə bıkə bə bısk dəjən, bənə xuni ovım bışu. Xun bəvote az tolışim. In əzobon bə ki bıkon, qılə-qılə çəşon bekon. Əvən bətarse dojiku, car bəkəşe az tolışim. Car bəkəşe az tolışim. Təşəkkur kardəm bə çəmə cıvonə şairi Kamali. Yəni şımə fik bıdənən, 20 sor bənav Fəxrəddin məllim ki nəşr kardə əsə şeiri, yəni təsir kardə bə cıvoni, cıvonədə milli şuur bə məydon omedə və yəni ım çiçi nişo doydə, ənənə dəvom kardə, cıvonə nəslon bə təbliğati mandən, bə şon mandən, quş doydən və cıvonə nəsıl, vətənpərvər cıvonə nəsıl yol bedən. Və şom ki, yəni jıqo cıvonə əğlon, vətənpərvəron, şairon hestin çəmə. Təşəkkur bə Kamal bıvə. Duston, ımruj ım məclisədə Sankt-Peterburq şəhəriku məxsusi bə çəmə məclisi omə qonəvonən hestin. Yəni ənə ro oməyn, əziyyətışon kəşə. Təşəkkur kardəm bəvon və sıxan doydəmon bə Ceyhun bıvə, ıştə və çəmə İlham bıvə, ki Sankt-Peterburq şəhəriku oməyn. Salom, çəmə ğurbinə tolışə millət. Şımə har vaxtın xeyr bıbo, şımə vinde əvəz. Əmə çı Sankt-Peterburqiku bı idi sədo əmə oməmon bışinə yo. Çəmə ın ğədimə idi, çəmə ın xosə idi dəvoni ğoroş əmə oməmon. Jıqo qılə mədəniyyət, çəmə jıqo qılə fərhənqi yodo bekarde qılə qınoy. Çəmə yolon, çəmə mardəyon əməni əbəxşe. Jıqo qılə mədəniyyətımon votə, əmə şəmon çı qılə yolka qırdo qardedəmon. Çı zındəm, cürbəcürə, valla, serialon dəqardedəm. Cürbəcürə mədəniyyət, zındəyon, mədəniyyəti çirə kıştedən? Dı serialon, dı filmon, dı kino, dı talə, dı nıvışte, dı, çirə votdən, dı pate, dı davranışi, dı qəpi, dı har cürə mədəniyyəti kışte bedə. Əmma ıştə jıqo qılə xosə mədəniyyətımon votə, şəmon çı cürbəcürə mədəniyyət, cürbəcürə çəy mədəniyyətımon ıştə piyotəmon. Əmma tamamilə yadə mədəniyyət. Yəni ımi jıqo qılə mədəniyyəti ki yodo bekarde, ım bə şımə xəlqi ğeyrəti dəvome? Nıdəvome. Əmə jıqo qılə xəlq nimon xo, əmə ıştəniyon quvvətəmon. Iştəniyon çı yodo bekamon, əmoli ki bine kuçədə oqəte, rə dibe ki se yol bebəşe, soy bebəşe. Bənə əmə ıştə kon piyotəmon, yəni buyurun. Eqınəmon çı qılə sunni şəkildə yaratmış kardə nov ro didəmon. Əmma Xıdavandi aləmi ın noə ğanun ki heste, əmə ımi dəvonə nimon. Xıdavandi aləmi noə ğanune. Yəni ın ğanun ki heste, bınən zəmin çı həşi qırdo qardedə, ın umrujnə manqi 21-iku bə 22, Xıdavandi aləmi noə ğanune. Deməli bə Xıdo xoş bome ki, əmə əçəy naqanuni bayram kardedəmon, id kardedəmon. Yaxşı qılə şedəmon, çı votdəm, 31 dekabrədə, qılə soxtə qılə insoni əməldə, bozə qılə idi əmə bayram kardəmon, əmə ımon çı yodo bekardəmon. Əve mı ıştə xəlqiku xahiş kardəm, rica kardəm, çəvon povon bə bımanqəmon, tolışi bıvotəmon. Iştə jıqo qılə mədəniyyəti bənə əmə yodo beməkəmon, bə puç beməkəmon, kuçonədə omə qətəmon. Qıləyən bı şimşırə toği qorəş bıvotom, Vüqar boli qeydış karde. Im şimşırə toğə qılə toğe ki, çəmə, zınənim çiki yodo bəbe, yolon bə ki yodo bə, yolonku uzrım pidə. Im şimşırə toğə qılə şey ki, ımi bırnie əbıni, ımi. İ holdə ımi bırni, qıno bəbe. Ya əve kaşte pidə, ya əve karde pidə. Yəni ki, çəməku, əmə əksər şiə, yəni şiə, çəməku aləmsi. Aləmi çu bımi duz kardə. Bəli, deməli, İslam adam bımi qıniye, mı jıqo zınəm ki, qıno hisob bedəni, əgər əv icazə doydəsə, əgər bı aləmi qorəş bırındəsə, deməli, əyan hıste, yəni, bəçəy qarşı, məsələn, bı toğə hurmət hıste, o çirəxtın, святой zınəm, yəni, qorəşe. Əve ki, ın jıqo xosə rujon çəmə dəvamlı bıbu, hejo jıqo rujon dəvonəmon, jıqo ıştə mədəniyyəti təbliğ bıkəmon, ıştə peşo oməyon. Din nıbəmon. Im xəlq, ım millət xosə milləte. Xıdo bı tolışi zu bıdə, inşallah. Bıji tolış. Salam, cəmaət, sipirişon, cəhilon, şımə idi təbrik kardəmon. Bo mıni bə qılə xoşə ruje, Çılə id. Yəni, sipirişon navədə, əmənə cəhilon dimışımə. Çəmə zıvoni oqəte ən yolə, çoko bəvotın, rol bəvotəmon ki, çəmə idonin. Yəni, əmə idi oqətəmon, əvən bəçmə zıvoni oqəte rol vey qılə koməqış bəbe. Mı vote bəzınem ki, vey tolışon tolış bə dınyo omən. Yəni tolış omən bə dınyo və co məktəbşon, co qılə zıvonışon umute. Vey dıroz karde pidəni, Xıdo əməni hejo deyəndı xoş bıkə, vey xoşə ruje, şımə id bud bıbu, Xıdo şıməni oqəto, vey bıjiyən, sağ olun, həni çiç bıvotom. Sağ ol. Dəvom kardə. Şonə qıləy iştirak kardə. Ədalət müəllimi az dəvət kardəm. İştə Elis xanım boğazı bənə. Salam, oturun, Ədalət. Vüqar müəllim, ve sağ bıbi. Həmmə omə qonağon, ijən duston, bəşmə votəm, ve sağ bıbın. Iyo dustonədə ve odəmon da təqribi az vindəme məclisondə, bəzi odəmon vindəni, ımru vinde. Məsəl üçün, Nağıyevım vinde ımru. De WhatsApp-imon qəp jə, bəncə tınım vindəni be. Əlan çəmə iminci çəmə sipiriş Allahşükür müəllimi, çəmə yolə boyli. Əmma çəmə zəvruxımon, çəmə yolə boyli iminci. Xıdo, əmə şukur bıdə ki, jıqo qılə nemətış bəmə doə. İminci Allahə şukuri, Xıdo noməyə şukure, çəmə. İminci əy məclisış təbrikış karde. Xıdo ım məclisi, tədbiri bərpo kardə kəson, Vüqar müəllime, Rəşad kişiye, Xıdo bəçəy pə Məmmədağa müəllimən can sağlığı bıdə. Əvən bəyən Xıdo qısmətış kay ım məclis oməy, ım tədbirdə iştirakış karde. Əmə ve minnətdarimon, yolon qolluğədə əmə ve baş əymiş kardəmon. Qədəliyonən çəməku ibrət peqəton. Yəni çəmə ım məclisi dəvom bıkən. Çumə ən iman ki, mənə Rəşadə boyli bəmış zanqış kay, vote bəs Ədalət, əmə bəmı mamu bıtən əvnəmə. Bəs yox, tədbirımon kıdə, votem lap əla, canımon boştə, ədə vite-vite oməym. Yəni votem əve ki, Xıdovəndi-aləm ım nemətış bəmə doə, ım zımsoni əmə əmomon vinde, ıştə ata-bobamonku vinde, həmməşon qeydşon karde. Çoko cəvonədəşon yaştə, bədə korpə əğılişon əv nozşon doə ki, Çılə şəvəy bıvırnım, bə surfə bınım. Əve ım tədbiri ijən bə dəvom karde qorəşnə bı qrupi dəstək be lazıme. Yəni komək karde lazıme. Əvoni cəlinə oqəte lazım ni. Im şimşirə do bıbin, çoknə sıxe. Şıməni həmmə bıdə bə şimşirə do sıx birləşmiş karde. Bə şımə arzuləmiş kardəm. Çanə jıqo sıx birləşmiş bıbun, şıməni heç kəs ayırmış ka əzıni. Vindədəm, şimşirə do, ım çəmə ocağonədə bedə əncəx. Im şimşirə do çəmə ocağonədə bedə. Bobu Gilədə hese, Bobu Rəhmonədə hese, Şıxzoədə hese, həmmə bobu ocağonədə ım şimşirə do əyo bedə, bımi qıni əbıni, vində çoko sıxe, mı arzu kardəm ki, şımənən jıqo sıx birləşmiş bıbun. Bə yəndı dəstək bıbənən. Həmişə dəstək bıbənən. Çanə dəstək bıbun bə yəndı, ənə şımə jıqo mehriban bıbun. Tikən ve bəbe. Zoon hestin, oy arzuləmiş kard, əncəx ome nıznən əvon. Və o əğlohiye vırə nəbe. Dılışon ənə oyo. Arzu kardəm ki, gələn məclisonədə əvonən bon iştirak bıkən. Xıdo bə şımə həmmə can sağlığı bıdə, şımə omə roonən, şə roonən pambə bıkə. Şımə ım çılə id ve xos, ve mubarək bıbu. Nə ki ım id, ümumiyyətlə, bütün tədbironədə çəmə Əhli-Beyt dəstəyədə əmə iştirak mıkə. Nə ki çəmə şoyə rujonədə, çəmə ğəmə rujonədə əmə bə yəndı dəstək bıbən. Həmişə Xıdo çəmə şəhidon rəhmət bıkə. Çünki əvon bə çəmə qoroşnə, əvon əgər şəhid bə nəbən, çəmə imomon nəzərdə qətən. Əmə ımrujnə ruji yo yaşamış nəyimon. Xıdo çəmə imomon rəhmət bıkə. Şəhidon, əvon şəhid kimi çəmə ım dinışon, ım ənənəşon oqətə des ımrujnə ruji. Əmənən bəy bıdəm bəştə gələcək nəsli. Xıdo şıməni var bıkə. Həmişə mehriban bıkə. Con bıvotən, con bıməsən. Im dınyo ve ğəribə dınyoy. Im dınyo iyo bəmande, əmə bəşemon. Gələcək nəsıl bome. Ro bıkənən, əncəx ötürmüş bıkənən bə gələcək nəsli ki, bıdə ım yaşatmış bıbu. Çan sorone ım nəsıl yaşatmış bebe, əmə vinde-vinde əmə bı ruj beşə. Çım bəpeştən ro bıkən, bıdə hucu çəmə zıvon, hucu yaşamış bıbu çəmə zıvon. İminci, əgər ə xəlqi ni karde pidə, iminci çəy zıvoni səydən çəy dasto. Əmə ıştə zıvoni çı dasto nıdəmon. İminci zıvone. Zıvoni çı dasto doy, xəlq şe. Məhv be. Zıvoni, iminci ıştə zıvoni ıştə dastə möhkəm bıqətən. Çəmə namuse, çəmə ğeyrəte çəmə zıvon. Sağ bıbən, ve sağ bıbən, ve minnətdarim mıni məse qoroşnə. Əziz zırəxıve, nemso yurdi dave-dave, roş kardəbe de tanqi ha, tolışə tə pələngə ha, tolışə tə pələngə ha, nemso yurdi dave-dave, roş kardəbe de tanqi ha, tolışə tə pələngə ha, tolışə tə pələngə ha. Məclisədə Moskva şəhərədə ən vətənpərvər zoonədə qıləy bıvotəmon, səhv nibəkardımon, iştirak kardə, bəy sıxan doy pidə, bə Vahid bıvə sıxan doy pidə. Əv ve dıli soxti bə tolışi, bə tolışi məsələ ve canfəşani kardə. Dəvət kardəm əy bə sıxan. Ki iyo qırdə bə, ki zəhmətış bə, bə həmə kəsi dozə jiz, sər-sofəti boz kardəm. Xıdo şımə rozi bıbu ki, şımə bı muğəddəsə çılə şəvi ğeyd kardə, hərtərəfli şəkildə. Əmə qırdə bəmon. Bə yəndı peştpur bıbəmon, jıqo tədbiron hey ve bıbu, ve bıbu, inşallah, de Xıdo koməqi. Bə yəndı dəstək bıbəmon. Iştə xəlği kilsə bıkəmon, ıştə adət-ənənə bə çəmə umən, noperəsə nəsli dəvom bıkəmon. Və minnətdarim bəşmə, bə həmə kəsi dərin təşəkkur. Ve sağ olun, sağlıqla qalın. Təşəkkur kardəm bə Vahid bıvə. Im məclisi təşkil kardə kəsonədə canfəşani kardə qıləy zoə heste, Rəşad kişi. Rəşad kişi dəvət kardəm, bəy sıxan doydəmon. Iştə təbrikon bıvotə, çok-çok. Amma tı ğonəğ nıje. Təşkilat. Salam əleykum, duston. Imruj çəmə xəlği tarixədə qılə şoy-voy kardə ruje. Imruj çəmə xəlği ən ğədimə idonədə qılə Çilə ide. Çilə sıxan ıştən zındəşone, çıl. Yəni Çilə id 40 ruj dəvom kardə. Çəyo peşo Rukə Çilə omedə, əvən 20 ruj. Çıl, Çilə, həm tolışi sıxane. Co xəlğon bəştə peqəte, bıdə peqəto. Etiraz kardənimon. Ancaq həmə bəpe bızın ki, Çilə id bə tolışi xəlği məxsuse. Im idi ve jıqo bıvotım, çəmə sikoşon yo votşone. Im id jıqo qılə ide ki, ım təbiətədə şə proseson ıştənədə əks kardə qılə ide. Im idi tarix çımı zınəy çəmə eraku əvvəl bə vaxton, soron omedə beşedə. Şımə təsəvvur bıkən. Im id jıqo qılə ide ki, ım Xıdovandi-aləmi bəşəriyyəti və çəmə planeti bəxş kardə proseson ıştənədə əks kardedə. Şımə təsəvvur kardəşon, çəmə eraku əvvəl jiyə tolışon, diyə kən çəvon çanə elmi duşuncə, çəvon çanə elmi dərəcə ənə nığıl bə ki, əvon elmi qılə, ım planetədə şə prosesi, ımrujnə ruji, 21-ku bə 22 dəvardə şəvi təsaduf kardə qılə ruj, ım planetədə, çəmə kainatədə şə prosesi çəmə eraku əvvəl insonon ımi zındən. Şımə, yəni, bə dövrədə jiyə insonon diyə kən, çanə çəvon elm nığıl bəşe, əvon jıqo qıləy idi ğeyd kardə. Har qılə xəlqi milli mental dəyəron ə xəlqi varlığiku xəbə doydən. Siyasət, ən yolə siyasət, az əvotim ki, mədəniyyəte. Əmə dıştə bəpe mədəniyyəti, dıştə milli mental dəyəron bəpe bə dim bekəmon, inkişaf bıkəmon, gələcək nəsli bəpe əmə bırosnəmon ki, tolışi jıqo ğədimə idış bə, ım bə tolışi xəlqi məxsuse. Əmə iyo iqlə ıştə idi ne, əmə ıştə zıvoni iyo təbliğ kardəmon, ıştə zıvonədə qəp jeydəmon, ıştə moə zıvonədə qəp jeydəmon. Im ve редкий случай, jıqo hadisəye. Tolışon həmmə qırdə bedəmon, bəyə şoy-voy dəvonedə, bəyə tolışi qəp jəkəs pəydo karde əbıni. Əmma ımrujnə ruji diyə bıkən, həmmə tolışi qəp jeydən. Bəçəy qorə az bəşmə bımi qorə minnətdorim. Az çəmə sipirişon, çəmə ruşinfikon, çəmə ziyalion az minnətdorim. Əvon bə cıvonon, bəmə dastək bıdən, əmə veşe iyon bə miyon bənomon. Bəmə çəvon xəy-dıvo rəseyən kame. Çəvon dastək bəmə, mənəvi dastək çəvon bəmə rəse. Bəçəy qorə az ijən bə sipirişon, bə çəmə cıvonə boon minnətdorim, vey sağ bıbən. Həzo jıqo soron dəvonıjon, dəştə xıyzoni, dəştə duston, dəştə el-obə, şıməni piyəkəsoni ico. Xıdovandi-aləm bəşmə xəşə coni, dırozə ji bıdə, inşallah. Şımə ım çılə id xoş, mubarək bıbu. Sağ ol.